Para na môi wai ta tudo. Ito, iha, aiwa u bahawi kia wetu, iso ni wetu da. Tahri da hawani. U bapan. Parecida, mas tá. Duré mono. Ma da si ma sai te hã ta. Sibara mono da. Ma bara mono na sura. Hã mo ai rap. Ãne ara. Ãne wa, ĩma marĩ rire wa hi. Wata sepai hi. Oi, oi, ede parece o Optan. Oi, tava desse Optan, mas tá suíça, nem mostra. Wani hã, tia mãe lá. Wani. Isô, ato! Isô, ato! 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 Hadu romhâ di! Sitao mono witré wa tan. Hadu romhâ di! Toma! Toma! Io, tô optando. Soa, soa! Hadu romhâ di! Hadu romhâ di! Soa! Oi, oi. Wito. Bisou, ma tô. Tô entre. Oi, oi, ora haiwan na te mani tibiata. Mire maya zora ke. Sudah toma samza. Ya masih bisa. Hai, mawani, mawani. Ramato, wai na morto tare. Sima tu hawi pre, sima tu semana. Hawi pre. Inyo si, na terno ni da. Ate wara tu ate ma pran, pa bote. Ora prana, ora prana. Teatro é sui optan, si te te amo. Ma tô sirowa'u. Ora re, hata sa prima. Ime waire. Tawaire. Meu pai, bateu a tawa. Ya, wai pra bato, wara wapte, wita pra, ya semua rapi bu ĩwẽ ba. Mata faro ĩwẽ. Upariba, upariba, tawa. Você tem uns sete mortos. Isso, isso, hadu romhâ di. Hadu romhâ di. Vai, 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 vai. Ei, ei, ei. Masarino. Te ma para wati mahita. Mire prato na pira. Apresto. Ĩwara'õre mi wai puira bana si wara'õre. Taha tai sarina. Õré sapore. Aibâ. Do pele o te. Tá, e a mãe hã? Ĩwara te de pire pa mora mandu. Pire pa ĩwarazé. Siro wa'ré mõ. Mas, ini saya tahu tapi ya itu. Motor tahu, kemana apa? Tahu apa, mas? Dia masih nak tu sila panas. Suap sih betul. So. Ei, a gente assistiu a Mani tmeni ta. Mahira pari ai, oi. Oi, prena fiasma. Tirana hoto. Ĩsõ, wai matai me hate awẽ ma tô. Ni wai o dia ta. Ni wai o dia. Ai, mai e pré. Pasa stari ki. Pasa ta. Ne, ne. Ela tá, tá. Te awẽ amani. Ne, tá se tão roupa da uma brica. Levanta a maioria do, ó. Ai, só o outro. Mas é que, irmão. Ãma sõ asisi pamono ni wai uti. Sio aje no ni le Rodolfo te. Wa te te ma prasina. Tawa suri pranire. Atãma. Atãma. Te me rapta. Te rapta. Essa é a boa, tá, né? Primo Duruto. Mas chuta. Agora, rapaz. Tô, tô pu. 'Ri wẽ na za. Õne ma zé preta, õne. Tane, tane. Waptã wale. Tô, pressão. Sua opositor. É, ma. Ai, ãma tô, ma tô sapone, ma tô. Ma tô hâptapi. Tô di daré na, tô di daré na, sapone na ma tô saprĩ na rada. Tô di daré na, sapone, ma tô saprĩ na rada. Ãne, ãne. Sai wazaliwe. Iré wara haiwan. Sai wazaliwe. Sai wazaliwe. Ora, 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 vamos lá, né? Só exercício. Mo'õni na tô, mo'õni na tô. Vai, tô, tô. Tô, tô, tô. Betul ya, tak betul. Tahu te orang tutur dalam. Tãma, tãma, tãma. Uti wani. Ei, warõ hã da mo. Makawi, mamu za. Musa nasi la za. Suda ni suda. Ãne, mi ma tô. Iré asima kau ĩma siwi wazi. Até mais que ai. Oi, barabo. Ora isto. Awa'awi hã tô ĩmreme waihu'u, awa'awi hã romhuri di tô uburé te we mai wapéi ba ni na, dezeti, niha õ di tô, aiwa romhuri di hã puré pu'u, te ma tô ĩna sudu, ne, dahui'wa ma tô na sutu za'ra awa'awi hã, tebe, ĩna umimi zé, ĩsamõ, tebe awa'awi. Tô hã awa'awi hã tata, bani hã ta. Ãne hã za oto, ma dahöimana'wa oto. Tawa romhuri di hã na hã, awa'awi hã tô ma we brumoi wa, wa wẽ na wapari ni tô ãne. Marĩ õ di, niha õ di ãne. Tawa si hã ĩmreme hã waihu'u, syry na ãne. Te wapari za'ra mono da hã tô wa hã cacique Aldeia São Pedro 'remhã, hã tana ma ĩ'usu. Para pese ĩsawi ĩsina. Ãne. Ãna hã, ĩwẽ wa sumene. Wa na za na ko hawi mo wa tuni. Sima keze hawi ma. Siko na re wa tuni tane hã wa sumene. Wa wa tubidi, dahi'wa na sudu hã. Na, da pura pura ma, uiwede. Uiwede, uiwede, uiwede wa ste mo de na, wa sumene. Siria. Piré ãne, sitẽme, dasihu, dasiwa hã, dasawi arina hã. Da pa mo he tô da no ras me pari apa. Ma ku ãma siho da no hã, da no hã, ta na. Sisiwa ro oto. Ãne wa te da ro pese a, ma wa ho dama. Ta na ma wi ãma siho da ta ra hã. Te wama za ma ko. Dasiwa ma tô pa tu me si siho nasi mo he da apa, wama za le wa. Sira. Uiwede wa tuna ro saya, awa bia ta tu wa, ore pura na da za ma da sumeni, awa ĩme ro me, da bia wa bia, ĩto se, Simone, oto ãma ĩse. Necessário, irmão. Acreditar. Diretor, ĩma ni'wa ma sazu, né? Ãne wa niha. Adu wa nozo u hã. Te we dasiwi 'uiri ni. Niha. Poredza pu'u rãré ma dasiwi me ni. Te dawara waptö ba unye, né? Ma simo me ne ãma ste sima sadawa hã pese za. We te 'ri õ di, õne haré wa we wara. Taré, tahawa ma te siwi wa. Ãne zarina. Ai tô marĩ õ di. Dawara rute na re. Dawara rute na. Dawara rute. Taha rute mane na. Da'upana. Da'upana. Ĩwa na ĩpese. Taré hã tô marĩ õ di. Ta tô wasite wa ĩpese. Vare toa yu. Ĩhã. Ãhã ĩ'ra hã, hipate bre. Ĩpe wa, ĩwara hã, ĩwara te. Te awa'awi hã ĩpese, de marĩ wa. Robze hã, amoni pe sai'uri, de ate wa, nosi wa, wa sai'uri ni waro ku biasi, rob ni'wa ma si, ãne wa ma. Te ĩwa yõda. Ĩwa yõda. Robze ĩwa ma, te sa'ẽse õ di. Tawa ĩsi hã da, ĩsi uturi õ pais, iteira tirob. Papa bese ma ma za tô asui meze. Waihu'u mono wa manuim. Tô sena uptabi. Papa we so masa wa mani tô me. Marĩ wa ãhã datõ hã ĩsu. Ãhã datõ hã ĩ datõ se. Marĩ uptabi da ume siré te ma simo de tô za. Marĩ uptabi. Taré ãhã ĩhöibaté. Prai wa tawa ãne si ĩwa tu hã wa te. Tane. Niha tô ma duré. Rowẽ hã tô tri mayari we mo. Hã tô te pani wasté di ni hã ba. Ai, ai, na me pa na ta se ho ĩwẽ te na. Ai, ai. Ma tô oto. Ma tô li e te ui.